नमस्कार सारे खंड मिट्ठे डोगरें गी। दोस्तो, अʼऊं साहिल शर्मा, दा डोगरा। अज्ज फिर हाजर होए आं इक डोगरी कविता लेई। एह् कविता में गर्मी दे उप्पर बनाई ऐ, जिʼयां गर्मी दिन-दिन बधा दी ऐ। एह् कविता शैल लग्गग ते जरूर लाइक, शेयर, कमैंट करेओ। हून आई गेआ सोहा, चंगा मुश्किल होआ। दिनें करदियां मक्खियां तंग, रातीं लांदा मच्छर डंगै उप्पर डंग। चंगा होआ माह्नू तंग, लब्भा दा निं कोई ढंग। हून हर चीज फ्रिज्जै लानी, हून हर चीज फ्रिज्जै लानी, ठंडी-ठंडी खानी, थोह्ड़े चिर कालजै ठंड पेई जानी। बिजली जिन्नै चिर औनी, नींदर सोह्नी पौनी, पर गर्मियें च बिजली बी चंगी कटोनी। रुट्टी बी हून घट्ट खलोनी, मच्छरै ने बी चंगी धाम होनी। लग्गना निं हून कुदै पासै रमान, लग्गना निं हून कुदै पासै रमान, जिंदू गी शैल गर्मी लगी खान। बाह्र पवा दी चंगी धुप्प, बाह्र पवा दी चंगी धुप्प, पक्खरू-पखेरू होए दे चुप्प। सोहै बनदा ऐसा फाह्, सोहै बनदा ऐसा फाह्, मनुक्ख केह् पियै ते केह् खा, केह्ड़े पासै जा ते केह्ड़े कपड़े ला। बड़ा मुश्किल होआ, हून आई गेई सोहा। सोहै केह् न्योड़ा बनाना, सोहै केह् न्योड़ा बनाना, कुट्टी-कुट्टियै छच्छा खाना। फ्ही अम्ब पक्की जाने, फ्ही अम्ब पक्की जाने, असें चंगे रज्ज लाने, किश बेचने ते किश खाने। हर पासै ऐसा सोका पेआ, हर पासै ऐसा सोका ई पेआ, नालें, खड्डें, बौलियें पानी नेइयों रेहा। भला स्याल गेआ, चंगा स्यापा पेआ, बड़ा मुश्किल होआ, हून आई गेई सोहा। डंगर बी बचारे होई गे बड़े दुखी, डंगर बी बचारे होई गे बड़े दुखी, केह्ड़ा ऐसा जीव जेह्ड़ा गर्मी कोला सुखी। हून बिच्चों कीड़े बाह्र निकली पौने, 4 म्हीने ओह् बी बाह्र रौह्ने। धुप्पा गर्मी, छामां गर्मी, धुप्पा गर्मी, छामां गर्मी, सारै पासै गर्मी पौनी। कदूं कुदै स्याल सुखै दी घड़ी औनी, कदूं जिंदू गी ठंड पौनी, कुदै गर्मी कोला जान छड़कोनी। कनेहा आए सोहा, चंगा मुश्किल होआ, हून आई गेआ सोहा, चंगा मुश्किल होआ। जै हिंद, जै डुग्गर, जै डोगरा।